Jihova, a n kieya, kenourhei a ki vorcie, a n kekie ki n nie pie a pfhe rünyüshücie. A kecha bu n mhodzü nu kethengu tuoilie thienyü, a dzie yhakesie bu thevatie rüsuo puo tuoilie. Kepenuopfü pezie we, uko bu la ler puo rüsuoliekevi tei hau ngukelie la kethezie pie Kepenuopfü tsüya. Thezie kehou tei hau nu, Niepuu die se vor uko petsoshüketuo, uko kepethapfü Ningulanuo Khromo, Ministry Assistant. Baza sezhü kebapfü Eli Keneitsinuo Kire. Tsie uko mhathochie kekreikecü kenie bu keseso di share puoteiu selietuo. Kerieu kethodie kephrü, Eli Razule Dzüvichü, mu kecha kechü, Eno Neivizo Phehuo, puo bu mhathochieko la, mu mha kengukelie, hako se di Niepuu ki kekhro chalietuo. Unie bu ketherü di share puotei selie latuo. Romiako thuthe 5 khuso 1 nunu 11. Romiako thuthe 5 khuso 1 nunu 11. Ukepenuopfü ze kezevi lakelie. Siro kepele geinu u chü kemiatholie di we rei u Niepuu Jisu Khrista la Ukepenuopfü ze kezeviliete. Puo geinu we ngukemezhie tha nu thakelie cha ngulie. Mu Ukepenuopfü zayieu kezaketuo kemerüu se u mho chüya. Mu sikecü rübei zo monyü, we kemezhie kecüko nu rei u nei tuoya. Kekreilamonyü, kemezhie keshü nunu sügei sühielieya, mu sügei sühiekelie geinu u zo vilieya, mu u zo vikelie geinu kemerü neilieya, mu kemerü hau u nou chü pesuowa lho. Kekreilamonyü, pie u tsükewa Kemesa Ruopfü nunu Ukepenuopfü kekhrie ru pie u nu shüwaketa la. We thachüketuo ki Khrista-e puotei tuo ki pelekemoko sou chü siawate. Khatho zo moro miapuorei kemiathomia puo sou chü sie lho. Derei laki puo huomia themia kevimia puo la sierei michie molie vi nhie. Derei we kephoumamia chüketuo nu rei Khrista bu u phou sou chü siekeshü geinu Ukepenuopfü u khriekecü thatuoshüwate. Sizomonyü we tsie puo zie la u chü kemiatholieta ro, we puo la Ukepenuopfü nupfüu nunu u kelalietuo kecü si kemecie kuota zo. Mu we puo ngumvümia chüketuo ki thuo rei puo Nuou sie la u bu Ukepenuopfü ze kezevilie liro, puo ze kezevikelie sie puo kelhou la u kelareilie zotuo. Sürübei monyü we tsie puo la kezevikelie u Niepuu Jisu Khrista la nu Ukepenuopfü nunu u nei rei sa bate. Tuoketuo. Ukepenuopfü pezie we, uko bu vor di thie puotei hau nu puo rüsuoliekevi khapie uko tsükeshü la. A uko peteko za nu Ukepenuopfü ki kekhro chalietuo siro. He kecha cherei tuo a keza kemesatho kekhrie hieko Pfu. No thie teisozha bavüda hau ketso kevi keshürho khapie hieko tsüshü di hieko bu vor tsie n kemesa kinu balakelie la n pezie thor we. No hieko ze vorkeshü rübei zo mo di hieko bu hie kelhou n penuo kechü sa volieketuo la, no puotsa kekreikecüko nu hieko tarhoshü, hieko bu vi mezhü di lhou volieketuo hieko khruohishüketuo. Kekreikecüko nu tsie n ketho die se di hieko ze keza mu hieko chathashüketuo hieko kepethapfü Ningulanuo, no ja pie puo tsüshü, puo chü pekuoshü, mu puo bu no kepu kemhie di puo kelhou bu rei thakie kevi chü di lhoupie, n zayieu thapie themiako pekie sashülieketuo la no puo khruohi kesa rei la sashülie. Tsiu siro hieko puo geinu kepar n zapu dieko rünyü vaketuoko bu rei kevi keshürho tsatie puo kepu kemhie di hieko bu rünyülie mu n ketho dieko rünyülie di hie kelhou bu rei mha kevi chazate tuo kechü sa vokelie chülie. Hieko mia puo bu rei n kekhrie chau va zo molieketuo la no tsie hieko pethashüketuo puo dieko nunu hieko peteko bu mhatho kevi chü di lhou sa volieketuo la, japie hieko peteko kerünyümiako rei mu kepumia rei tsüshü, sidi hieko bu mha kevi kechü tsa n penuo kechü sa voliecie. Siro kekhrie kemesa puo, hieko puotsa puo za ki sü sirei ketsa keduo rei n za nunu sükirüka kengukeshüko no n theza kesa khapie süko mho isü nu chü kemesa sü chü penei pekrashü di hieko bu se di mha kevi kechü nu tuo kechü sa di hie ramia Khedi kehou bu rei zapu zayie no khapie hieko ketsü se di kemiako kemelhata mo di lhou sa volieketuo la, tsie kishükinyi ketsa keduo rei pie n tsükeshü pete mho rei n bu n theza kesa khapie sü mho chüshü di chü penei pekra pie hieko tsüshü di hieko bu mha kevi kechü nu tuo volie nu di hieko pete keze kenu rhe Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu n ki kekro theza cha di hieko mezhie melou shüyawe. Amen. Zapu chükeshü nie pezie. Tsie kepesikecü tei, Sürhovinuo bu sier puoteiu selietuo, puo puotei sekewa sie, uko kepethapfü Neingulanuo Khromo bu sier puotei selalietuo, unie bu kesiso di sier puotei selalietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Tsiedo Reverend Viwelie Khezhie, Razaphe Baptist kehou teicie 50 nyiu nu kepekrolie. Kiya la pesikeshü, Eno Selhou Tsikha nuou, Eno Ketounguthie Tsikha, mu Rürienuo Sorhie, late Mhaleneilie Sorhie nuopfü, Kera zha 17 nhie, thenupfü kinu ba 4 ki kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikrunie la cha bacie. Senior C-ko Easter Sunday du choir la sohi ba 5 di puotei ki tsali dodzü sedeta ketuo se Senior C tsüphrü pete pesishü mu kieshüyawe. Dzülu kepfü la pesi kevor gu kekhro lashüya. Kehoupuorei nie pepilie di dzülu kepfü nu Niepuu zapu chüshünyü kebamia liethoko morei deaconko kehoupuorei ze kepfhesilie kevi se pesishüya. Uko mission leshüki Langlokso teicie 25 nyi za nu, teicie puo la kephrünuoko leshüki fee chüshüketuo kepesi vor, mu nie kekhruohishü keba pete peziewe, tsierei nie chülie kevimia bu zapu hau nu kekhruohi lashücie di se nie nu va penyüshüya, mia puo la raka 1800. Vorkezhü Niepuu zha nhie, kehou kerieu nu Dr. Rukuvilie Sachü pastor, mu kehou kenieu nu Eno Kevidzenyü Mere associate pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Zhapu teiko la cha ba mu sürho ba di la vor kepekro phrecie di pete kieshüyawe, nieko pezie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu puo rüshütuo keler pete kelhou shüya. Apuo Neivizo rei uko mechü la chashüte, a la rei chashüte, siro kepelemiako kecha se di Kepenuopfü die kro puo kezalie nyü. Therie nu Sunday School sedekeshüu Robert Raikes ikecü dze pushü sidi uko Ketholeshü nu Kepenuopfü die kro puorei meho lashü sidi kepu vo nyü ba. Mia huo a thedze hau pukecü rei siwate derei va puo kepu lashü nyü chüzerei. Robert Raikes ro teicie 1700 teiki lhou, mu puoe thedze leshü nu mhathuyakezha themia puo. Puo mhathu ba di va puo, mha kekra thushüya mecie mu si ba di puo va puo England nu kedieki u vi mo thor bakecü, kedieki thau rei mu kediemiako rei vi mo se ba zü, sü rei puo dze thushü nyü ta, sidi puoe vo di kedieki nu, puo kediekiu rei mehoshü mu themiako rei mehoshü. Themia kesuomia kekra bakecü süko ngu mu puoe uko rei ze kerüchüshü mecie, sikecü nunu puoe sikelie. Kediemia hako leshü rei phrülie si mo, thulie si mo, sikecü la uko kelhou nu va puorei Bible phrü mokecü themia kro puo ze kese. Bible phrülie si mo, süsie mia puorei Kepenuopfü kekhrie dze uko ki pu mokecü puo sürei ngu. Robert Raikes-e kepelemia puo, sikecü la puoe puo kinu la vor, sidi puoe England nu kediemiako mu puo thau thushü, mu puoe siedzi kelhou hau nu Kepenuopfü shü medzi di puo die ze nu tuoyakezha la, kimhie di haikecü bu, themia haikecü bu, sier sa motatuo shi kecü sürei puo nunu, sidi puoe mha kro puo chüketuo puo pepilie. Mu süro puo England nu nhicumia leshü phrükemoko ki zhapu chü morosuotakecü, uko bu leshü phrülie silie, sidi Ketholeshü rei phrü mu Kepenuopfü kekhrie dze rei uko ki pu morosuotakecü puo nunu sü vor. Puo siedzi kelhou hanu puo mhatho kezhatho ro puo duobanhie vo di mha kejümia nuonuo leshü sikemo süko pfhü kengu vorya si. Sidi leshü phrükecü, uko bu leshü phrü silie, süsie nu Bible phrü silie, sidi Kepenuopfü kekhrie dze uko ki pushü. Monday nunu Saturday ketso ro nhicu hako u va kra chü morosuo, sikecü la merei seya zü la Sunday nhie uko tei rü, süla puoe Sunday süyo se di uko khruohilie. Mu puoe puo dze süko rei thupie, thedze leshü nu chüshü, sidi puo dzeko keyie vota mu mia kekra sü geinu Sunday school sedelie. Sunday school sedekecü kijü ki rei vor mu vor uko tso, sidi uko nuonuo kekra rei cie rei mu voketa teiko nu rei mia kekra Sunday school nunu Jisu Khrista liepie u vie chükelie sü ngulie. Haidi siedzi kelhou nu mia puo, kelhou geinu mia puo Jisu Khrista pelelie di lhoushükecü geinu mia kekra rüdilie zhükecü, cie rei mia kekra ki zhapu chülie bakecü sü ngu. Jisu Khrista rei, siedzi kelhou hau nu kepelemia la meyiekecü sü kepetha die uko pethashü. Mu Luk leshü nu ngulie, ciezü kepuketuo, Luk thuthe 9 khuso 57 nunu, 62 ketso, Jisu themia kekreikecü mia se ki siedzi kechü, siedzi chükecü kelhou hau kimhie morosuo shikecü pethakeshü, uko themia süko se, süko kelhou rei mehoshü mu Jisu dieko rei pede phrükeshü nyü ba. Therie nu puo mia puo ze kerüchü kerieu ro, Luk thuthe 9 khuso 57 mu 58 nu ngulie. Mu thedze hau Mathi thuthe 8 khuso 19 nunu 22 ketso rei ngulie. Sikecü la uko Luk leshü nu meho vo tsü ki Mathi nu rei huoyo mehoshüshü shidi kepu kenyü ta. A uko mia pete la phrüshütuo. Khuso 57 mu 58 nu thukeshü. Siro uko cha nu tuo vozhü tse, mia puoe puo ki, No kehou ra vo rei a rei n siemedzi votuolie. Sitse Jisu puo ki, Meseruko u ki nyi, tsiu teirako rei u kru nyi, derei themia nuou we puo tsüpie kezhü chü rei jü. Haidi thuthe hanie hanu pushü. Jisue puo siedziko rei ze di Jerusalem nu puo krus gei pfüketuo, puo pie sü pfüketuo nu, puo rüve sü nu vozhü zü cha nu, themia hako ze kese, themia hau ze keselie. Mu Luk-e Jisu rüve sü pu peto se, Jisu tuo Jerusalem nu vozhükecü, uko la siashüketuo sü pu peto se, sikecü la puoe Mathi mhie di petse pere di thechü süki hanu sünu cie vozhükecü sü pu mo, derei Jerusalem nu vozhükecü puo rüve sü Luk la meyie. Hanu Jisu siedzi kechü nu rükrashü morokesuo sü kepu kenyü ba. Themia hau Jisu ra, kevo ra puorei vo nyü le idi pu, mu Jisu kepenuothoko ze di puo siedzi chütuo nyü le kecü puo kemengu puo se kezashü. Luk leshü nu ro themia hau ze di, mia puoe shikeshü zo, derei Mathi leshü nu mehoshü ro, themia hau, Mathie themia hau se thezho kepethamia idi puo kie. Thezho kepethamia kimhie kecümia ga, thezho kepethamia we ketholeshüu dze phrü di puo dze sikecü, mu sü dze sisaketuo la, mhasi pfhüyakezha themia kro puo. Thezho kepetha haue Jisu die rünyükecü ki mha kekra puo la re mo di silie mecie, puoe thezho-u dze sikecü la. Sümhonu puoe Jisu diepuko rei sisa nyükecü la, Jisu siemedzi nyü le, a rei vo nyü le di pukeshü rhei puo ngulie. Thezho kepethau we Jisu puo siedziko bu dzükhie kekreitsa voliecie ikeshü, sidi puorei Jisu medzita nyü di pu. Puoe Jisu siemedzi mu puo khro nu mhasi pfhü nyükecü. Hateiki mia puoe kepethamia puo khro nu mhasi pfhükecü sü meyie la thezho kekrei morei mhasi pfhüyakezha thezho kepethamia hakoe. Puo kepethamia puo pfhülie, sidi puo kepethamia sü bu puo rüguo zhü puo pethashü, mu puorei kepetha sü zhoko medzi, sü kepetha die sü mhasiko medzi di lhoukecü sü meyie la. Puoe Jisu siemedzituo shikecü ki Jisu bu puo kepethau chü di, Jisu siemedzi nyükecü rhei puo nunu rei thupie lazhü di ngulie. Hau pukeshü, Paul dzeu rükralie uko. Paul-e puo kepethamia Gamaliel ikecü puo baya, mu puo kepethau we themia kemeyie puo shikecü la Paul rei Gamaliel khro nu leshü phrüshie ikeshü ki Paul rei sü puo thau rükhrie bakecü. Sizü la themia hau rei lekecü, puorei Jisu siemedzilie di Jisu khro nu leshü phrü nyükecü, mhasi süko puo vie chülie nyükecü. Kekreitsa tiero puo Jisu diepu ko le pecie se mokecü, a n siemedzi nyü le sikecü ki puo sü le pesou se, le kemesi se rei mo di puwakecü rhi puo nunu sü uko phrüshü ro lelie. Jisu puo die kela di, teikhro meseruko rei u kie nyi, teirako rei u kru nyi derei themia we, themia nuo we puo kezhü chü rei jü, puo tsü bu zhükelie chü rei jü idi pushü. Kijüu kephouma dikecü hau, kijü hau kephouma bu chükecü thechü, süla themia nuou la thechü ba mokecü sünu ngulie. Themia nuou puo tha ba mo kephouma kijü hanu themia nuou la. Derei Jisue sü khu lerkecü, yalie mo sü mhodzü tuo lerkecü rhi puo nu. Themia hau Jisu siemedzituo ikeshü ki puo tha jütatuo mu puo pie mesiketuo sü Jisue sikecü la sü se di puo die kelashükecü uko leshü ro sü ngulie. Puo siedziko rei sümhie di, Jisu siedzi chüketuoko rei sümhie di, mhara puorei ba khrukhre rü di lhou kelho Jisue sü thashü, kekreilamonyü puo themiakoe, themia nuou rei puo tha sü jükecü la. Themia hau mu Jisu unie kerüchükecü geinu siedzi kechü kelhou hanu mhaca kenie mehoshü nyü. Kerieu ro siedzi kechü hanu a ikecü sü ba mo. Themia hau puo thuo puo la silie nyükecü, puo thuo puo thau le di puo Jisu siemedzi nyü idi pukeshü ngulie. Paul uko rhiu nunu puorei puo kepethamia, Paul mu Gamaliel unie se thakie chükeshü mhie di, puorei Jisu bu puo kepethamia chü di, mhasi süko rei mu puo zayie rei kezha nyükecü la, puo thuo puo la sikecü le di pu. Themia hau Jisu siedzi chülie ro a za meyielietuo, a tha vilietuo, a thuo a la rübei ikecü rhi puo nunu puoe Jisu siemedzi nyü di pu. Puoe Jisu Jerusalem cha nu vozhükecü hadu telhe mo di mia bu puo tepie guwatatuo le, sü sizü shie puoe pesie reitatuo mo ki shi, derei puoe süko si moluo. Süla haki ketso puoe Jisu kepetha dieko rünyü di puo neilie zü la, a thuo a thau le morosuote ikecü puo nunu pu. Kepelemiako la rei, no mu a la rei huoki puo uko, Hidi u thuo u la letayakecü sürei ngulie. U thuo u rübei la letayakezha, sikecü tei ze keseya. We hau nu menuo morosuokecü, siedzi kelhou hanu we a sü ba mokecü sü rükrashü nyü ba. A teicie süde puo kepelemia chütuote, sikecü la a cie we a tha hanu parkecü mesete nhie idi huoki puo we lereitaya. Morei, a kehouki nu mhatho chüshü ro theja rükrükecü kekra ngulietuo nhie ikecü letaya. Sidi a mhatho chükeshü hau, mia puo bu Khrista silieketuo la a chüshütuo zhie, a chüshü ikecü hau, u nou le nu vor mota zhü tei rei nyiya. Mha kevi, mha kezha kekra chüshü zorei Kepenuopfü kedi lietho la mo di huoki puo, u thuo u nou u neilieketuo la morei, u nou kethegolieketuo la chüketa tei rei nyi. Themia, thie u nuonuoko ro, thie uko teiu nu thie khriesarümia mehoshü ro, mha puo chüshü mu u thuo u rhi pie phoneko nu mha kevi puo petashü sikecü rei nguya. U mha kevi pisa puo khapie kejümia puo tsüshü ro u thuo sü rhi lalie di petakecü süko a hau chüshülie sidi mia bu si nyütakecü. Jisu Khrista kekhrieu si di, sikecü la a vo mha kevi sü chüshülie, nou le sü tsata zhü, mu a sü mha kekra ya pfü bata zhü, u sü pfü bata zhü ngulie. Themia hau mhie di we rei, u nou vi di mhachü rei ba nhie. Mha kevi puo se parlietuo di mhachü ba nhie. Puorei vo nyü keshü, puorei puo thuo mha kevi puo le di chü ba nhie. Derei Kepenuopfü kedi lietho, mu Kepenuopfü zhapu kechü, puo zayie kechü sü la rükra mo batalie vikecü u kelhou sü nu ba. We thie Jisu siedzi kechü nu, süla a ikecü hau menuo se morosuo bakecü sü rükra kesashü nyü. Jisu mu thezho kepethau unie kerüchükecü hanu mhaca kekreiu ro, siedzi kelhou, siedzi kechü kelhou hanu we kijü nu u thego pete ngutsilie lho. Siedzi kechü kelhou hanu we u kijü nu u thego pete ngutsilie lho. Themia nuou we puo tsü pie kezhü chü rei jü, isidi pushü, kijüu we Jisu zelie mo. Morei, kijüu we Jisu, we rei kijüu vie mo. Jisu kijü hanu vorkecü ki kijüu we puo zelie mo. Sümhie di puo kepelemia pete we kijüu vie mo. Filippiko 3:20 nu pushü ro, Jisu Khrista lie pie u vie chükelieko-e, teigei themiako, Kepenuopfü nuonuoko te, teigei themiako te, idi pushü. Süla u rüve hau nu mha pete tsi, mha pete vi di, lhou rei molie vikecü, lhoulie lhokecü, kepelemiako la we, sikecü ze kese lhokecü, uko leshü hanunu rei ngu. Jisu thuo lhoushü di thapie uko pekieshü mu puo siedzimiako la we, sikecü rei ze kese zoketuo, uko sü ngulie. We mha kere ze kesekecü rüya mo. Derei we süko ze kesekecü ki Kepenuopfü rükralie morosuokecü. Sidi se u kecha nu shülie morokesuo. Sü kezashünyü. We Kepenuopfü ki u kejako rübei, morei u mezhieko pukecü rüseya. Derei Kepenuopfü bu u khropie u bu mha kere ze kese bakecü ki, hako puo medo siliecie ikecü hau pu retaya, themia zokecü la. Derei we hau pie u kecha chü silie morosuokecü mu kepelemiako la we hau si morosuokecü, u rüve hanu mha pete rütsi di, lhouchü di lhoulie lhokecü. Derei siedzi kechü nu we, kemezhie kecü rei ze kesetuo, kekreilamonyü. Kijü hau we, Jisu zelie mo, mu cierei kephouma kijü hau we, kepelemiako zelie mokecü, kepelemiako la mokecü, sü ngulie. Themia kenieu, Jisu ze kerüchükecü kenieu ro, khuso 59 mu 60 nu ngulie. Siro puo kekreimia puo ki, no a sie medziliecie, ishü. Derei puo sie, Niepuu, a bu vo di a puo khruwa periecie, sita. Derei Jisu puo ki, kesiako bu kesiako khruwalie. Derei no we vo di Ukepenuopfü kedi dze pushücie, sita. Hau puo siedzi kere kenieko kie pu ba mokecü derei themia, Jisu sie medziketuo kekrei puo kiekeshü sü ngulie. Themia hau puo puo siata moluo mecie idi Bible dze kethumia puya. Siatakecü shie puoe, puo haki ha vor Jisu ze kerüchü thalhote. Derei puo kelhou thela tsa batakecü, kehouki puorei siatalie kevi shikecü thapuo nu bata zü la themia hau we a bu vo di a puo khruwa periecie ikecü Jisu ze kezakecü puo kiekeshü ki sü ngulie. Judamia donu kesia mezakecü, u kikru morei u kinumia zha kemeyietho si. Mu u krü kesia kejü chüta ro sü puo nuonuoko la, puo nuonuoko u krü se hau keseshüketuo u mese, u responsibility sü baya. Thezho 10 nu thukeshü n puo n zuo rhuliecie ikeshü nu, Judamia la we thezho hau se kesia ketso rei phiyakecü sü ngulie. Süla u krü rhukecü nunu u krü siata zü ketso zorei u mezashü morosuokecü ngulie. Nuolhou tsüphrü 19:11 nu phrüshü ro kesiamia kimhie di mezaya shikecü dze huoyo thupie ba di ngulietuo. Mia puo, puo krü siata di puo krü khruwa, chü kemesawa di khruwa ro puoe zha 7 puo mo mesa mo bataya si. Sidi zha 7 süko donu puo chü kemesakecü nanyüko rüthoko chü la voya. Leviko 21:1 nu 3 nu pukecü, Judamia thezho hau se petsü thorkecü la, u krü siata zü nhie rei u krü kese morosuokecü, meza morosuokecü hau se pezha thorkecü la, zievomiakoe kesia mo bieya mo derei u kepenuotho u kikru nu mia huo kesia kejü ze keseta ro, u bu vo süko rei u mezaya, u bu vo süko khrulieketuo thezho rei khashüya idi pushü. Süla hanu we hamhie di ngukelie, kesiamia khrukecü zho we themia hau la meyie, puo Judamia kecü la puo la meyie, uko la meyie mu u zha u mese. Derei themia hau vo puo khruketuo, puo puo mezawa di vortacie idi pukeshü ki, pukeshü sü puotou zo. Puo vo di puo krü mezawa di vorketuo pukeshü sü puotou kecü die puo, sü kekrükecü die mo, derei Jisue, kesiako bu kesiako khruwacie, derei no vo kediu dze, a kedi dze pushü morosuote le idi pushü. Kesiako bu kesiako khruwalie ikecü ki Jisue, thezho rhu mote morei kesiamia rhu mote ikecü nu pu ba mo derei puoe hau pukeshü, Kepenuopfü kediu kidepuorei meyie shi mu Jisu siedzimiako hau dze pushü morosuo thor baketa, mia pete bu hau dze rünyü morosuokecü, Kepenuopfü kelakelie dze hau pushü morosuokecü, Jisue sü thashü. Thezho, nanyü, morei mia puo puo kikru la puo mese chü morokesuo mhatho hako ki rei dieliekeviu dze we meyiekuokecü, Jisu sü puo siedziko ki pushü mu thie rei uko ki pu ba. Puo vo puo kikru nu puo krü khrulie mota ro themia mhodzü nu we thenga, mhatho kemenga latuo, puo kikru rei kemenga kecü ze kesetuo, puo rei menga tsü ze kese, derei Kepenuopfü mhodzü nu we dieliekeviu sü ki rei zhakuokecü, uko sü ngulie. Siedzi kelhou ikeshü ki thedze hanunu mhaca kenie kepu lashünyü. Siedzi kelhou hanu we u meseko rei vawa morokesuo tei vorya. Siedzi kelhou hanu we u meseko rei vawa morokesuo, khawa, khashü moro, khawa morokesuo tei vorya. Uko Tenyimia kikru nu rei, mu mechü nu rei, uko mese morei we chü morokesuo baya. U kikru nu, kikru kechü a sü chü morosuo, no kikru nu chükecü la, no n mhatho sü chü morokesuo sü baya. Kehou rei mha peta menuo di pete puotou nunu ta volieketuo la nu puo zhokro puo baya. Derei Jisu mhodzü nu we dieliekevi kezakecü, vorkecü, pukecü hau, kezhatho mu kemeyietho mu thezho hako mhorei meyiekuotakecü, kikru nu u meseu ki rei morei rüna nu zho ki rei, kehou nu zho ki rei meyiekuokecü Jisu kekhrie dze pukecü sü ngulie. Judamia la u krü sü morei u kikru mezakecü thezho medzikecü süko kemeyietho puo, derei dieliekeviu mhodzü nu we süko puo tharünuo, mu dieliekeviu zashü morokesuo sü puo tharü khriekecü sürei ngulie. Tenyimia donu missionary chü vor kerie Rivenburg mu puo kimia keriepfü unie dze rükra ba. Puo kimia keriepfü u thuo lekeshü, puo kimia keriepfü suolie sidi vo u ra nu siatakecü uko thedze phrü vo ro sü ngulie. Derei, cie teiu nunu leshü ro, kidi puo suo kelie ki kezhü nu puo ze America nu rei vo meho mo shi. Morei, kerükrei nu puo ze Kolkata nu rei kidi meho mo shi. Morei, unie nuo rei nguliete, unie nuo rei kerie, unie nuo rei thekie morosuo. Sikecü la, missionarymia sü ketherülie vi mu kidi puo ra America nu vo mo di, unie haki ha ba zo shi, sidi. Cie teiu nunu unie thau leshü shie shi mhie di themia we, themia ki za di we, sidi letalie kevi tha puo nu. Morei, kekrei morei Reverend Rivenburg kimia keriepfü nuo kikru we, sidi lerei ta mecie, uko nuopfü khrie se zo mecie, vo di si kemo ra nu siata di khruwakecü sü, sizü la, kidi puo kimia khrieketho ro, puo kimia bu ci di shi, kecü rei lerei te nhie, idi le ba, derei Rivenburg mu puo kikru la we, dieliekeviu meyiekuokecü. Puo kimiapfü rei Rivenburg ze di Kepenuopfü zhapu chükecü hau meyiekuotakecü, kesia ketso phi zo rei, dieliekeviu se di zhapu chütuo le, idi, zhapu chükeshü, mu sikeshü nu kesia ketso rei, kikru nu mia puo siata zo rei, phikeshü nu, thie dieliekeviu vor di a mu no, uko tso bakecü. Chü morokesuo, u mese, süko rei vawa di dieliekeviu la we tuoshü morosuokecü siedzi kelhou nu sü rei sa we. Siedzi kelhou hanu, Kepenuopfü mhasi mu Kepenuopfü sa mokecü shie, themia mhasi mu themia zhorüli nunu lhou bakecü, puoca sicülie kenjükecü mu süko lecülie kenjükecü. We sikecü ze kese mu, Ukepenuopfü merü di lhoushü morokesuo sünu. Ca kekreiu siedzi kelhou nu thedze hanunu Jisu mu puo siedzi kiekeshü hanunu mhaca kekrei ngukelie ro, siedzi kelhou hanu dieliekeviu kezakecü meyiethor. Jisu siedzi kechümia pete dieliekeviu kezakecü meyiethor. Hau rei ngulie. Kolosiko 1:22 nu Jisu seu la keze kevi vorkelie dze pushü, ciezü Ketholeshü kephrüvü rei Romiako 5:1 nunu 11 ketso, Jisu krus geinu siakeshü la keze vi kecü sü, kekra die nu ro reconciliation sü metsüko, keze vi kelie sü, Kepenuopfü mu themia donu vorketa sü pushü. Kephouma la themia mu Kepenuopfü keperolie kenjüta zü, uko mia pete Ketholeshü phrü vo ro sü si. Derei Jisu Khrista krus geinu siakeshü, krus la rübei mu puo zie pekrukeshü geinu keze vikecü sü vorliekecü, u kephouma rhaliekecü, kelakelie se vorshükecü sü ngulie. Jisu krus dze hau silie, mu lelie. Kepenuopfü mu themia donu keze kevi vortayakezha, sü silie mu lekelieko keze kevi hau, reconciliation hau vortayakezha ngulie. Krus dze si kemoko la we keze kevi hau ba mokecü, reconciliation hau ba mokecü sü ngu lalie. Jisu Khrista dze si kemoko mu lelie kemoko la we, uko ya ba mokecü kataketuo sünu ngu. Süla themia pete bu thedze hau si morosuotakecü, thezho hako ki rei, morosuo bikecü kikru nu u meseu ki rei dieliekevi hau we meyiekuo lekecü, sü Jisue pushü. Sunday school nu, chüdo ki nu hieko kepethamia pukeshü 4/14 windows idi, nhicumia teicie die nunu kere die do ki Jisu Khrista dze rünyülie morosuokecü kelakelie pie u vie chülie morokesuo sü dze hieko, voketau hieko kechathakeshü kehou nu, hieko kepethamia vor hieko pethakeshü dze sü rükra ba. Hanu pukecü, nhicumia pengou donu mia die we Jisu Khrista dze rünyü nyü thor di pfhe ba zokecü sikecü puo kezashü. Nhicumia pete pengou donu mia die kelakelie dzeu rünyü nyü bakecü sü ngulie. Nhicumia rübei mo derei thie themia pete dieliekeviu dze si kemoko pete ki hau pushü morosuotakecü teiu vor bate. Thie teiu nu, u kikru nu lievi, nhicumia teicie kerü khro kebako, teicie 12 khro kebako Sunday school nu vor ba mote, uko cie, teicie 12, 11, mu sokhroko puorei Sunday school nu vor ba mo, sede ba mo zo. Mu hanu mia krü chü bakecüko, mia puotsanuoko, mia tsanuoko, mia nuonuo, mia nienuo chü bakecüko, Jisu Khrista dzeu rei pushü morosuo thor batakecü. Hieko kepethako vo di uko tsolie mo, uko ze ba di kerüchü tsilie mokecü nu mia krünuo mia kikru mese bata zhü sü ngulie. Nieko nuonuokoe hanu nu leshütuo zhü shie sü mia pengou donu mia die Jisu dze rünyü morosuo bakecü, mu sinyü bakecü, nieko nuonuokoe sü sinyü ba shikecü la, thie dieliekevi kezakecü hau, siedze kechü kelhou nu dieliekevi kezakecü hau meyie se bawe. Nko missionary chü di chazou vo molie vi, uko mia kekratsa we haki ha bakecü themia zo. Derei we Kepenuopfü dieu phrü, puo dieu ketho dieu phrü, mu kecha chü ba di, Jisu dze sü pie u kikru ki pushülie vi, u nuonuoko ki pushülie vi. Jisu Khrista lie pie u vie chülieketa pete, sü kikru krünie lie vi, kikru nu, mia putsa, mia tsanuo chü batakecüko lie vi, kikru nu khriesarü chü kebako lie vi, morei Sunday school nu vor di Jisu Khrista dze silie, Jisu Khrista lie pie u vie chülie di bata zhüko lie vi, thie dieliekevi hau dze pu morosuotakecü. Siedze kelhou hanu dieliekevi hau dze mia ki pukecü rei sakecü sü, meyiekecü Jisue puo die hanunu uko pethashü. Jisu mia seu ze kerüchükecüu khuso 61 mu 62 nu ngulie. Mu, thela hau nu ro Mathi leshü nu ba mote, Luk leshü nu rübei bakecü sürei ngulie. Siro kekreimia puo la sie, Niepuu, a rei n siemedzituo, derei a bu vo a kinuko ze kesewacie, riecie. Sitse Jisu puo ki, kehoupuorei duca theze se tha di rürei la puo sietsa meho ro, Ukepenuopfü kedi themia chülie shü mo, sita. Jisu ze kerüchükecü themia thelau. Themia hau dieu, Bible dze kethumia pukecü Elisha mu Elija unie kerüchükecü dzeu ze kerie se idi pushü mu sü 1 Kediko 19:19 mu 21 ki phrüshü ro ngulietuo. Derei Elisha mu Elija unie kerüchükecü hanu, Elishae siedzekesi, Elija siedze chüketuo mu siedzekesi mhatho sedeketuo nu Elija ki a bu vo di a puo a zuo uko ze kesewa sidi a kikru ze kesewa periecie sidi la vor di n siemedzitacie di Elishae Elija ki cha sikecü Elijae n thuo volie sidi puo bu vo di puo ze kesewa, puo krü ze kesewa sidi süze nu vor, Elija siedze kechü ngulie. Derei thedze hanu kreikecü ro themia hau we a bu vo di a krünie ze kesewacie sikecü ki Jisu Khrista we, puo bu volie nu kecü sü pu mo. Derei, dieliekeviu hau meyieko bakecü se keza morosuokecü. Dieliekeviu mu Kepenuopfü kedi dzeu themia pete ki pushü morokesuo nunu sü mu kekie sü puo kie lakeshü ngulie. No vocie ikecü sü pu motakecü ngulie. Kelakelie dze hau mu Kepenuopfü kedi dze hau pushüketuo mu se zhapu chüketuo hau pfhesa balie kenjükecü mhatho puo ta zhü, sünunu uko sü rhi puo nunu ngulie we. Lieciemia puo duca theze tha ikeshü ki, mia puo cü di puo lie nu mhachü tha. Mhachü pedze tha di rürei la vo mha kekrei mehotaya mo kecü mhie di, Jisu Khrista siedze chüketakoe u nou kenie chü di puo siedze chülie suokecü derei puo meho di puo siedze chü morosuokecü mu dieliekevi hau rei keza la morosuokecü sü pu lashü. Hanunu siedze kechü kelhou hau nu mhaca thelau kezashünyü. Siedze kelhou hanu Kepenuopfüe u kikru ki rei meyiekuokecü, u kelhou nu mha kemeyietho ki rei meyiekuokecü sü pushüwe siedze kelhou we. Nko rei, u kikru u la meyiekecü mu Jisu teiki kelhouko kikru ze kepero pevikecü uko la lerü se. Themia hau a bu vo di a puo a zuo unie ze kesewa periecie, unie ki a n siedze chütatuo zhükecü puwacie ikeshü puorei puotoukecü puo pu zo. Lekeshü sie uko rei mia puo uko kiekecü sie vo u kikru ki purie mechie zo shikecü la ukoe uko la hau lerü se, uko rei u kikru se kemeyieyakezha la. U kelhou nu, mha kemeyie morei mha kezha pepi tuo ro, we uko rei u kikru ze di süko kerüchü di pepiya. Morei u kenei puo ze kese ro, u kenei sü u kikru ze kezaya. Thenu kesuo teiko nu zorei u kikru kerietho chü di u rüguolieya. Mu, we u kelhou hau nu, u kikru, u kelhou hau rei u kikru za se tuoyakezha. Mha kevi puo chüshü ro, a puo kikru rei shi, morei mia puo mha kesuo puo chüta ro, a puo kikru rei shite, shidi uko rei, themia hau mhie di cie teiu nu zorei, uko rei uko kikru sü, uko la meyiethorkecü sü ngulie. Mha pete vo di u kikru khe bakecü sü ngulie. Derei Jisue pu di Kepenuopfü kedi dze pukecü hau, kikru ki meyiekuo, puoca Kepenuopfü kedi dze pukecü hau, n kelhou nu mha kemeyietho, sü ki meyiekuo le, mu siedze kechü hanu sü dze pu morosuo le ikecü, sü pu lashü. Rürei ta hie nu kecü, u thenu kezha ta hie nu kecü, derei Kepenuopfü siedze kechümia we, Kepenuopfü Jisu Khrista meho di lhou vo morokesuo, mu puo zayieu la lhoushü morokesuo, kemeyie sü pu lashü. Kepenuopfü kedi dze keyiekeshü hau, kedipuo meyie ba shi, sü kepelemia pete bu si morosuokecü, mu Jisu sikemo pete bu si morosuokecü. U meseu ki rei, we u meseu u responsibility morei, u kikru u la meyiekecü, mha u kelhou nu kemeyietho ki rei meyietakecü, mha pete hako siedze kelhou nu meho voshü ro, Kepenuopfü kedi dze hau mu Jisu Khrista kelakelie dze hau meyiekecü ngulie. Siedze kelhou hau nu a ikecü sü basa mote, mu sü basa suote. Siedze kechü kelhou hau nu, kijü nu u thego pete ngutsilie lho, kemezhiekecü rei ze kese zotuo. Siedze kechü kelhou hau nu, u mese sü rei vawa morokesuo tei ze keseya. Siedze kechü kelhou hau nu, dieliekevi kezakecü sü kemeyietho chü morokesuo. Mu siedze kechü kelhou hau nu, u kelhou nu mha kemeyietho mu u kikru ki rei meyiekuokecü, Kepenuopfü kecü si morokesuo sü. Luke he siedze kechü kelhou hau dze pukeshü nu, puo thela nu themia hako kimhiete shikecü sü uko ki pu lashü mote. Haidi ta thedze kekrei puo nu la vote, ketholeshü mehoshü ro. Derei, Luke mhodzü ki we themia hako thela nu kimhiete shikecü meyie mo. Derei themiako bu si kenyü, thie a mu no uko bu si kenyü we, Jisu Khrista pelelieketako dieliekeviu zashü morokesuo puoe sü uko bu si nyü ba. Robert Raikes therie nu uko puo dze kepushü, puo dze pushü, puo geinu siedze kechü kelhou hanu puo la rekecü rei ze kese mecie zo. Duo ba nhie vo di mia petha siyakezha sü, mha puorei sikemo kro puo pethakecü sü puo la re mecie zo. Morei puo thuo puo thou mho nu mha kekrei puo rükra di chükeshü sü, puo nie rei ta tei ze kese nhie, derei puoe siedze kelhou nu tuo phikeshü la. Thie dieliekeviu, nhicumia kekra kelhou gei vorliekecü, Sunday school nunu share di dieliekeviu sikelie mia kekra bakecü, siedze kelhou hanu theja vorkecü ngulie. Rivenburg missionary-u siedze kelhou hanu thakeshü nu, kikru bu kesie kejü rei ze kesekecü, tei ba, ze kesete, thenu kesuo rei ze kesete, derei puo siedze kelhou nu phikeshü la nu, kemichie rei ze kesekecü, puo vashü morokesuo hako chükeshü la thie Angamimia, u themia bu dieliekevi hau silie di uko thie Kepenuopfü kekhrie nu ba. Paul rei siedze kechü hau nu thakeshü la, Juda kemoko ki zhapu chü vo tsoshü di thie dieliekeviu vor uko tsokecü. Mha pete mia puo siedze kechü nu phikeshü nu, mha pete vor di uko tso bakecü, theja vor di kepelemia pete tso bakecü sü ngulie we. Thie uko siedze kelhou hau le menuo lashü ke, se di cie zü kepelemia vor kebako chieshüya. Le menuoshü mu sünu u kese pevilie, sidi u kelhou geinu dieliekeviu bu kijüu ki voliekevi, mu u kelhou geinu dieliekeviu mu Kepenuopfü kekhrieu zashüliekevi. Hau bu uko la kemeyietho chü, mu hau bu u kecha, u kelhou nu mha kemeyietho chü di lhoushü ke. Puotei hau la Kepenuopfü pezie. Kepethapfü pezie, puorhi kekreikecü nu Kepenuopfü uko khro keshü, uko bu puo rüsuo keshüko la kethezie pie Ukepenuopfü tsüya we. Thekha nu, uko pete keze mechü kecha chülie nyü, mechü kecha chükecü teiki mhatsa puo rükra pekrei lashü nyü, uko keze di Langlokso Baptist English School, uko mission lie nu kebau, teicie 25 nyikelie hanu, Ukepenuopfü uko khroshü, u kehoue puotei pete nu mhatho, teicie 25 nyi hau la nu kecha chü vor, mu kecha chü kevor kemhie, mhathoko chü khrie selie, themia kekra vor kehou u neikelie dze sishü, sidi u chü kethepfu se. Hauko la kethezie pie, Ukepenuopfü khro keshü la nu hauko chülie kecü kethezie pie Kepenuopfü tsüshü nyü. Süsie, puotei vorketuo teiko nu zo shierei, leshüki haue thechü tsükia, Kepenuopfü silie kemoko la meyie se ba, sikecü la uko süko la rei cha la sa morokesuo, nounyü se kezashü. Süsie, uko sikelie kemhie, tie kehou nu sikelie kemhie, siedze kechü kelhou hau kikemhie di we lhoushü morosuo sikecü hako si pevi selie, Ukepenuopfü u rüchüshükecü sü pele, nounyü hako se di Ukepenuopfü ki kekhro chalie, siro nounyü u thuo nounyü kekrei huo baliro se Kepenuopfü ki kekhro chalie sidi uko mhatho tsikelie chütuo. Thekha kecha nu, tiezü uko die kepuvü u nu share di thekha kechau chüshü di uko mhatho tsikelie chütuo we, keze mechü kecha chütuo. Hieko khro keshü kemhie di hieko n theja chükelie. Niepuu no hieko khro keshü kemhie di hieko leshüki hieko chü keba hanu, hieko mhathoko chükelieko la rei kethezie pie n tsüya we. Baba do hanu no n thuo hieko khro lashülie ngumezhie shücie. Hieko thachükecü la hieko thachü shü pete pie n pele lashüya. Baba do hanu no n thuo hieko khro lashüliecie ngumezhie kecü se n tsüshücie. Hieko bu cüzo baba do hanu shie we n theja kesa ngukelieko la rei kethezie pie n tsüshüya. No n thuo hieko moko tsü khro lashüliecie. Hieko bu siedze kechü kelhou nu kikemhie morosuo kesikecü se di hie petsokeshüko la kethezie pie n tsüshüya. Hieko bu nu hieko chüchü chülie zo la zo kecü chücie. Ngumezhie di khro lashüliecie. Teigei keba hiepuu Jihova, hieko cüzo ler n mhodzü nu bakelie n theja bu hieko ze balie nu di hieko kelhou khapie n peleshü. Hieko bu siedze kelhou hau nu, a Niepuu, tuo sashü morokesuo no hieko rüchükeshü la n pezie we. Hieko hanunu kekhokecü hie keti kinu vota rei n die hako bu hieko rüchü, siro hieko bu n die hako le medo di kepele kelhou nu rei tuo sashüliekevi, n dieliekevi hau se di vo hieko kikru tsoshüliekevi, hieko kikru ze kezashüliekevi theja pie hieko tsüshücie di n ki chaya we. Hieko miapuopuo kecü kelhou khapie n peleshü, hieko mese ba phre we Niepuu, sikecü la hieko bu hieko mese hau si, n kekhrie hako pie hieko vie chükelie süu se di kehou ra puo vo rei n dieliekevi hau keza tuolieketuo no n theja bu hieko ze baliecie. Hieko kelhou khapie n peleshü, mha pete khapie n dzie nu shü di hiepuu Jihova Jisu Khrista hie rhakelieu za nu n ki chaya we. Amen.